Hai, jotono khulumkhe nokno. Obo wngkha JK Debbarma ni channel. Pari hwnkhe jotono je channel naitongnai rokno jotono bagwi nono hambai. O jorao ang kaisa video twimani khe omo hai se. Chwng kaisa crowdfunding horizontal way ni rang bwdikhe chwng kari obono kisa nokno proof phunuknani bagwi se o video khlaimani. Hwnkhe je horizontal way je khlai tongnai rok borok khai swrwngwi mano. Hwnkhe je borok khlaiya kho tabuk phano hwnkhe borok hwnkhe contact khlai di, ani description o ani number tongo, ani link bo tongo. Norok o jorao ano contact khlai mano obo hai ta. No pari hwnkhe ang khuluk rwsino chini horizontal way ni login khaikha, login khaijakani o jorao bo chwng nugwi tongo. Omo hai khe chwng income khai. Pari hwnkhe ani income history kisa phunuk rwsio. Income jaga se turnover tongo income. Oro tongo ani total turnover income 81. Ani je amount habwi tongmani kok oro date, time abo jotono chwng nugwi tongo. Gabon bisingo ang bahai khe provide help eba get help, get help bwdikhe nakha. Bahai khe rang ani account o sokphaikha, bwswk ang rang khlaikha hwnkhe oro ang khlaimani kok total amount 50 rupees. Means 50 taka ang karijak 11 January 2011. Hwnkhe aboni bagwi o rang karimani soisida ani account o haphaikha eba bahai khe haphaikha abono kisa phunuknai, bahai khe abono rang kanai ang nono phunuknai kisa. Norok naitong di JK Debbarma ni channel. Hwnkhe phaidi hwnkhe ang phunuk rwna chini dashboard o. Chwng bahai khe rang kari hwnkhe omo hai khe kariwo. Chwng oro provide help kaisa tongo, get help tongo. Hwnkhe chwng rang karina phuru hwnkhe get help o chwng samung nangnai. Get help sini kha, get help ni pore hwnkhe chwng oro ek number bai dui number tongo abo hai. Hwnkhe chwng rang karijakni buphuru, buphuru kari manai hwnkhe Monday o kari manai. Hwnkhe rang karimani bisingo oro tongo bwswk jora rwjak, 7 days jora rwjak, 7 din, sapta kaisa bisingo chini rang hapai hwnwi rwjak. Hwnkhe bisingo ang rang total amount tongo 31 rupees two, 31 tai point 02 tongo. Tai enter amount hwnkhe oro hwnkhe ang bwswk karinai abo amount sina nango ta. Hwnkhe ani swkango je 50 rupees abo ang kaijak tongo, aboni approve proof phunukgwno. Omo khe rang karimani, bahai khe rang kari abo jora. Tumani hwnkhe tabuk khe rang karijakni proof SMS phaima rok abo nokno phunukgwno. Phaidi hwnkhe chwng nailai screen no. Chwng phaidi nailainai chini screen no, chwng rang 50 taka karimani withdraw ni proof nailainai. Phaidi khe nukjakha receive get help amount 40. Tai receive get help amount 10. Abono chwng 50 taka rang karimani 40 rupees bai 10 rupees chwng manwi paikha, SMS phaidi kha chini screen no. Tai abo hai kheno nokno koyo, je horizontal no saimanna muchungkhe ano contact khaidi tolao screen description tongo.